Wuö wïy wøn, yïn a Jwøg ngäny rummi wøn, yïn a Jwøg ngäny källi wøn, yïn a Jwøg ngäny pedh wøn, yïn a ngäny ji møg-a yïge ómëg yïn, ba yï kedi a ngäny dyëg møg-a nuti wänh yij bag mi gïti anan. Wuö wïya, ya kwäjjø kì bër dyëg møg-a nuti wänh yij bag mi, kinni ge ókälø yïn yij bag mi. O käl møg-a nuti mëggi yïn, ya kwäjjø ki bër gen kinni ji møg-a mïdhi kälani, wiy käl gen wëggi yïn. Nywøl møg-a nuti mëggi yïn, wuö wïya, wiy wëggi møgani ki mëggi møgani, wiy ge göög gen ge pa kinni o nywøl gen käl gen, o thër ge yïn, ama yïn a köög kinni käl o thønh mëggi yïn. Ya kwäjji, wuö wïya, ki bër ji møg-a rummi gen, nuti mëggi yïn gïti anan, wuö wïya, ya kwäjji ki bër gen kinni wuö møg-a kwøbbø yïn kinni dhanhø ko cädh kì bang rummi gøn. Wuö wïya, wiy møgani lïngø gen, o ge yïëy kì rum møg-a källi yïí, ama yï kööbø kinni rum møg-a ying yïí ki bër wøn, ba rummi mër. Ya kwäjji, wuö wïya, kinni nyigi møg bënn, wuö, wiy yï göögø kì yij bëëdi mi gen, ki jammì møg-a kwäjji ya kì bøl kenyani. Kì ri nyingi Jisøs. Amen. Yï madh yan kì yij kwäjji men, kì cyäng gwøg ábïj. Ya köbbi ya cyäng menani, ba cyäng men-a nyi kwäjji wa ki Jwøk. O gïjø men-a kääl yan di cyängtïn dwaddi yan kinni o yïn yï rebø ki yan kì yij kwäjji ki bër gøn. Wa kwäjji ka bër abøn. Bër abøn. Pëjjø møg-a buri Jwøk. Cyäng møg-a ying bøle, yø da cyäng ádäg men-a ogöög yan ki bër abøn. De di cyängtïn, ya dwaddi yï köbbø kinni wiy yï rebø ki yan kì yij kwäjji ki bër abøn. Wa ayøl buri Jwøk. Bøle nyi cungø yi ji møg-a rumø ki røønyø yi yïëy. Agwøg ge ba ókwër, agwøg ge ba shiyukh, agwøg ge ba dikøn. Ji møgani, ba gïjø me bër gø teg yïn a yøl dhanhø men-a nuddø kì yij keng Jwøk. Kinni o ji møgani, nyi parø yïn kì yij kwäjji mi, kì yij kwäjji mi. Ji møg-a ba abøn. Da orang me nuddø me yij gø bëëd gen anan. O orang menani, göög ka pa kinni o ge ko yïdø ki yöö me kønyi gen buri Jwøk. Bëëd men-a bëëd gen, anen gen ge ceg yïng, ni ka yïngø ji kì bang jammì møg-a dwaddi i dël. Jammì ni bënn, ge göög ka pa kinni, o gen, ge ko lwängø i kem. Ge ko yïdø ki yöö me kem ge wun, kì käjj-a bëëd wun, kì yethi källi wun. Ge ko yïdø ki yöö me pëgg-a piny ki wun. Ge ko yïdø ki yöö me kemu gen, kì käjj-a di gen. Ya kuj wøw keng men-a di yïn, bëëd adi. Di yan, gïjø men-a be bëën ya i lany kì bøl kenyani kì cyäng menani, ba kinni o yïn yï rebø ki yan kì yij kwäjji men. Ji me gïïr kì kelli wun, møg-a kwøbbø yi Pøøl kinni wun a yøl buri Jwøk, men-a yan, keny-a bëëd yan, ya bëëdi ca gwøg ki cinga. O ya lwängø yi kunyø ki ji møg-a cädhø ki yan kyel ki køny yan. Ka e köbbø kì wïy tung me ge thyew ba kinni ngan-a ba göögø, ko wiy ocyäm. En ayøl Pøøl oköög kinni i göög ka cingi gøn. Kipe kinni o yïg olwøng yi en ki køny. O ji møg-a nudø kì but gø thyew, lunyø yi en ki køny. I menani, bene gïjø men-a ábëëd en, o bene gïjø men-a ágøggi en. Kwøb møgani, dicyäng tin, ge døg e ba yöö me kööbø ji ri gen kì yethi keng. Kinni ma wänyi Jwøk kööbø kenøw. Ma wänyi Jwøk kööbø kenøw ki kwøbbi gwøg. Ka wu yïëy kinni wiy abøn yïde nya gwøg me gwøg gen, me nu døm gø ri gøn. Wiy abøn yïde gïjø me gwøg gen, yïde gïjø me løg gen, wiy göög, wiy göög. Gwøg mi abøn, kì yï wun, árumø ki yïëyø kì yï wun kì yij keng men di wun. Kinni abun, døøjø keløg göög. Kipe kinni, ko nen cwaggi ji møg-a nudø kì yij keng. Kipe jamm-a yïngi keng thyew, ba jamm-a køny ji møg-a nyingi cän. De path-a abun, en odwaddi køny. De abun keløg olwøngø gwøg, ba kinni wiy göög. Gïjø menani, nyi bëën mal kì yij rummi wun, nyi bëën mal kì yij kwøb møg-a kømm-a wun. Ka thyew, yïëy da abøn me gïri, me göögø kì käjji mïri. Da abøn me göögø kì käjji munazamat. Da abøn me gïïr me ci løg. Ji møg-a abøn møgani bënn kì käjji göög gen abøn. Á ngø ánywølø yi møgani? Ba kinni, ge jäddø ki yöö me twön gen ri gen kì bøli jwøk. O ge yïddi gen yöö me pëggi piny kì bøli jwøk o ge kwäjji gen ki beri buri jwøk. Ge jäddø ki yöö me bëëd gen kì bøli jwøk e ge rang wänyi kwërø, o ge pwönyi jwøk ki jammì møg-a nudø ádwaddi nyodhø kì cyäng møg-a nud kì bøle. Ge jäddø ki yöö me gwëëd gen ki wäj me cuggi rangø e ji kì yethi käl gen. Ge jäddø ki yöö me göggi sajal ki kwøb ki pwöny. Me cuggi lïngø ji kì yethi käl gen. De gïjø men-a døg ki bër gen ba kinni kì cyäng gwøg ábïkyel kì wär, o wänyi yeb en ayøl wänyi kwërø. E ba kinni dwaddi yïddi ki gïj men opwönyi dhuk. Kwïg gen ge døgi yethi pwönyi møg-a pwönyi en kì wun møg-a pödh, e dwäd møg-a pödh, møgø kì kelli gen, ba kinni pwönyi cigg-a muuj gen. O dhanhø me nuddø kì keng, keløg ba dikøn, walà løg ba mubashir, walà løg ba sheikh, pwönyi cigg-a mëggi, ba kinni en dël gø pit. O bong yöö ma yud en, dël o dha menani o pwöny. Gïjø menani, ba gïjø men gø kì yij keng jwøk ca tin. Jammì møgani wun ayøl bur jwøk, keløg ji ba rumø kì ri gen kì døøj. Abøn møg-a nuddø kì yïëy, kì yethi keng jwøk møg-a nuddø, a nuddø yethi ki bëëd wa, yethi ki kwäj wa. Keløg wa rumø kipe kinni, wa yäbø ki yöö me yiel wa jamm-a ced abøn. Ajäddi gen ki yöö me këm gen wa kì yethi källe. Ajäddi gen ki yöö me pëggi piny kì yethi käl gen o ge këm wa ge käjji gen. Ajäddi ki yöö me pëggi piny kì yij keng jwøk. O gø yud wa käjjani, keløg wa yäbø ki yöö me yiel wa jammì aced abøn. Abøn møgani gïjø men ocwöb. Ba kinni ge ca bëëdø ni ji møg-a nyi ni tyëng døng møg-a nyi wäjjø ki wädhi ngur, a nyi wäjji kwaar gen kì wär. Keny-a obëënen ocunge kì bøli keng jwøk. Ama en bong yöö ma yud en, bong keny ma yud en, ma bëëde piny bøli jwøk, kì bang yïng men-a gïïr. Kwøbb-a kømmi kì cyängani, kwøbb-a kømmi kì cyängani, ca pärø ki wädhi nguu møg-a nyi wajø yi tyëng døngø, e ge wäjj-a thønh nywøl gen. Kì kenyani ca bëëdø e bong tegø kì yij pwöny. Ca bëëdø e bong tegø kì yij kwäj. En a yodi kinni abun path en a kwäj. Ongo en a yäng bøl buri jwøk. Kwäj ceg-a muujø kinni nget okwäj, o nget okwäj, o nget okwäj. Pwöny-a muujø, kwäj-a lunyi muujø thyew. Kipe ngø? Kipe kinni bëëdø mi kwäj. Adhur wäg yi jamm-a bang ge yïng. Bëëdø mi kwäj. Kinni obëëd en yäng mal ji møg-a kwäj. Gïnani ákääl wäg kì bëëd gøn. Ayodi kinni ngan-a mïdhi barnamij, ka bëëni bër ji møg-a kwäj. Path-a abun-a yäng mal ji møg-a kwäj. De kwäj ceg-a muujø kinni nget okwäj, o nget okwäj, o nget okwäj. O ji møg-a köbben kinni ge okwäj thyew. Da jammì thyew me ced gen. Jammì ni jamm-a ced-a okwër. Ji møg-a köbben, møgø kì kelli gen, ge nyi kwäj-a cyängani. Ka møgø omäg, ca mägø ki wun. Kwäj-a men nyi kwäj en, nyi kwäj-a yi keng jwøk, kì cyäng jwøk. Lïdhwa kömi jammì møg-a ced abøn. Ka lïdhwa e wäny mi Mak. Kwan møg-a nying-a 4. Kwan møg-a nying-a thønh, 18 gïti 19. Kì kenyani Yëso ákööb-a yi kwøbbi gaj mi ködhi gøn, yi møg-a dëm kelli koodh. Köödh møg-a dëm kelli koodh. Yi köödh møgani, yi ka bëën ge ca twï. Yi da koodh-a yod-a gen-a nged ge døng. Ka gïj menani gø, ka ködhani gø twij gen. Ka jadø ki yöö me dhudh-a mal. Yi jammì møgani, jamm-a pär, pyëw men-a pär ki koodh. Yi pyëw menani, ba pyëw ma bëëd e lug-a bang jammì. Lug-a bang kär. Pyëw menani, jamm-a dwaddi, a dwaddø e dëli ji, yi kì bøl kenyani a jammì ni gen-a jyääg. Wun-a yøl buri jwøk. Wun-a yøl buri jwøk. Abøn, yïggi da nywøl gen. Me dwaddi gwed, me dwaddi cam, me dwaddi kïdhi ryath, me dwaddi bëëd. Keløg wu ba rum. Keløg wu ba rum ki pa köbb-a nywøl ókwër møgani. Keløg wu ba rum kinni ókwër møgani gø køny wun kidi. Ba kinni wun wu ko lwöngø gen ki køny. Bene a bëëd nuddø kì wör menani. Muuj-a rume, mëgg-a jamme. Muuj-a källi. Muuj-a pwødhe. Muuj-a myëre. Kì kenyani, keløg-a wun a yøl ji møg-a nudø kì keng jwøk. Abøn møg-a nudø kì keng jwøk, wu ba rumø ki pø kwøb kinni ge køny-a wun kidi. Ya ca wu köbb kinni cang-a ge ókwäjji kì bøl wun. Yethi pëthi gen da gøny me dwøng. Jaadø men-a nudø bëëd gen. Jaadø menani, wiy gen o ge gøny gen. Nywøl gen thyew. Møg-a jädi ki ör gwed me døøj. Wiy gen o ge lïdh kì yij jwøk men-a kwajjø wiy gen. Kinni de gøøj wøn ba ngø. Wiy wøn. Bëëd wiy wø ba, ka bëëd dhanhø, e ba dhanhø me ba nged kwøbbi jwøk. Nywøl gøn nyi ceg orang. Kì kenyani nywøl møg-a bøn ka rang gen. Orang men-a yïddi gen kì bang jaadø men-a bëëd wiy gen. Nywøl møgani rum gen kì yij jwøk. Men-a cwøl wiy gen. Ge ca da rum møg-a óbï mal kì rum gen, me ba døji ki ber jwøk. Wen-a yodi kinni da nywøl abøn. En-a yodi kinni da wäd abøn møgø. Gïti di cängtïn, jwøk ba banyø kì yï gen. En-a yodi kinni da nywøl shuyukh, wäd shuyukh. Nywøl dikøn. Di cängtïn nudø me gïri kì kelli gen. Ba kinni ge läw kì ri jwøk. Ba ki pa ngø, ki pa yodø gen kinni, wiy gen, mey gen, bëëd gø bënn gøn. Ba yi keng jwøk, ba pwönyi kwøbbi jwøk, ba cädhi kì käjj-a kal wöni jwøk. O kì kal, gïn cam ceg jäddø kì yï gen. Gïn cam me døøj, me cu camø gen me døøj. O jäddø kì yï gen. O gudh me rug gen me døøj bøgøn. Käj me gwëëd gen me døøj bøgøn. Käj me bëëd gen me døøj bøgøn. Ki nying kinni e wiy gen ba ókwër. E wiy gen ba bun. En-a kääl kwøbbe kinni, muuj-a jamme. Jammì møg-a nyi cwøl kì keng jwøk, a nyi muuj-a wun kì keng jwøk. Jammì møgani ba kinni, bene gen ókøny bur jwøk. Gen ókøny ji møgani. Kì yij wäny men-a cwøl-a Malaki. Kì yij wäny menani, ji møg-a bëëd ge ba ókwër kì wangani. Ji møg-a bëëd ge ba ókwër kì wangani. Yethi gen ákedh-a gøny ki jwøk. E yethi gen ákedh-a gøny ki jwøk kì bang jamm-a nyi kääl yi ji yi keng jwøk. Ji møg-a nyi känø ki jammì kì keng jwøk kì wangani. Wang-a gø nyi ókwër møgani. Ba kinni ji døg be känø ki dyëg me ba ngøl. Ji døg be känø ki dyëg me ba cør. Ji døg be känø ki dyëg me gwäl, møg-a kääl gen yi keng jwøk. O ka wum dyëg ni ge ngal. E ba yïng men-a døng. Yïng menani, ba yïng menani, e yij gø nyi cyämi ókwër menani. E yïng menani, e nyi-a yod ókwër kinni, path yïng me cuggi cam. En a pyëj kì yij gen kinni. Men bø orang ngø, kì yij Malaki, Malaki 1, kwan møg-a nyinge thønh 12. Amma antum fa munajjisuhu, yaqul ar-Rabb, biqawlikum: inna ma'idat ar-Rabb tanajjasat, wa thamaratuha muhtaqar ta'amuha. Menani, kayyi ge pïje kere kinni, wa qultum: ma hadhihi al-mashaqqa? Men bø orang ngø? Men bø orang mi ngø? Rum orang menani gen, áyudø gen kinni, ge ócïb piny yi keng jwøk. Kinni gen ge gø jwøk yi keng. De men-a gïn-a cam gen kì keng menani, ge jet. Jamm-a nyi kälø yi ji kì keng menani. Path jamm me kønyi gen. Path jamm me yiebe min gen o ge cam gen ki gïndøj. Gwøg menani, ba ngø ánywal en, ánywal-a kwøbbe kinni, yethi ge kedh-a gøny. Kenyi di yan en. Cyäng ákyel, nyan thinh ánëngi yan ki ngyëny kinni menani, bene ngyëny men-a kïdhi ør jwøk a yøl athaya. Ánëngi yan ki 500 jene. Ya dwa álidh en. Ba ngø gwøg en, ókäl en, óleng en, walà nu ko óleng en. Keny-a ákedh en, ba kinni ngyëny-a áwil en. Nuti lenge bënn. Keny-a ápyëj en, okööb-a ngyëny ni gïri. Ka ákëëdi, yöm laar mee ka dø nëngi ka álïb. Keny-a ákedh en, álïb menani nu lenge kenyni. Ke kenyni ki pa ngø? Ki pa kinni, yöö-a dïd en, jamm-a nyi kïdhi yij ør jwøk. Path gïj me bëënø. Ør jwøk, keng jwøk, men-a nyi kedhø yïn. A nyi cød cingi jieben. Gïjø men-a nyi muuj yïn kì keng menani, ba pwönyø ki ber nywøli. Ba pwönyø ki ber nyigi møg-a kääl ngäji. Nëngi keng jwøk. Ba ngïji kinni yï nëngi men. Da ji me nuddø yethi yiëëdh, me ba ji møg-a nyinge can. Ge ókädø ki löddø ki cingi gen. Ge thang cingi gen kì bøli nyini. Ka bëënin. Yï källi bur gøn. E rumi. Ba kinni nyam men-a mëggi yen. Da dhanh men-a nëngi thyew nyam menani. Nyam menani keny-a óngëny en, ókønyi menani. Yï ba rum kì gïj me døøj me mëggi yen. De yï yode, yï ca bëëd yï da yïëy kinni. Da ji møg-a kääl ngäji, møg-a kønyi. Gïn-a nyi göög wa ji møg-a nyinge can. Yöö men-a nyi nëngi wa ji møg-a nyinge can kì yethi yiëëdh. Gïjø menani ogöögø kì keng jwøk dicyäng. Ogöögø kì keng jwøk dicyäng. Kì bang ka bëëd kinni ogöögø kì keng jwøk dicyäng. En a yïda abøn ki yöö me kööb ge ri gen kinni ka rum be enøw, löw ya gøl, o wa yäb wa ki gwøg me gwøg wa. Cyäng ákyel, ya kedh jal dwøng a yøl ókwër, Pastor Nyawel, Samuel Nyawel. Wø köbø gøn. Ka gïn-a ákwøb en. Ba kinni mecin ábëëd e da jammì me nyi kääl wäg, me nyi køny abøn. De tyëng-a nyi kuny, ge óköög kinni wun, keng jwøk, men-a mïdh wun, wun wø wäthi mi. Ba cuggi bëëd, e wun en cwag ókëëd. I kì bøli kenyani, a göög mecin ki, a köbbi en ki qarar, kinni ya gøl, abøn, kedhi gen, yäb gen ki gwöög me gøggi gen. Ka ákööb yi ókwër mene kinøw, kì bang ka bëëde kinni, jammì møg-a nyi kääl-a yij keng jwøk, jammì møgani, ge ba røm, keløg ge opang kì kelli abøn møgani. De abøn ánëngi yöö kinni, kedhi gen ba yäbbi ki gwöög me gøggi gen. Gwøg møgani, ge ókønyø yi gwøg møgani, ka wïge pwönyi gen. Á ngø nywøl gwøg møgani, ba kinni abøn møgani. Bong gïjø ma lwängi gen ki gwøgø, ki bere buri jwøk. Bong nahdha. Bong abøn me kööbø ki kwøbbe kinni owun jwøk kïdhi be kääl. Ji møg-a kööbø ki kwøbbe kinni wu dwaddi kääl, ba nyø møg-a nu kääl piny. Nu kääl cen. De yag-a ying mal, áyodø gen kinni yag-a kääl, nyø yag-a kääl cennen, nyø yagani ge kuj wø ki jamm-a göögø. Nyø yagani ma yïge bong kääl gen, yïge bong nywøl gen, yïgen bong jamm me mïdhi gen. Kì bang menani, bene a bëëde kinni pëthi gø køn kipe kwøb kinni ge dwa kì be kal wuöd, ge dwa kal wuöd. De gwøg menani, gwøg mi kal wuöd, ba gwøg ngan-a ying pëjji mi gwøngani, ba ókwër ni mi ka bëëdø Yëso, en a ying mal, mi wäd bäng, ka kedhe be pwönyø ki wun a yiel ci. Ya dwa yï kööb kinni, nywøl abøn møg-a ngänyi yïn, kääl abøn møg-a ngänyi yïn. Kwäjji wa ki bër ge ki bøl kenyani, wiy jwøk. Cing gø yïj en kì keng-a menani ki bër abøn ni. Ba dyër wuö wiy wøn. Kinni nyigi møg-a rumø ki kwërø, a rumø ki røønyø kì keng. Ki dyër ge gwëdø ki lahut, møg-a rang-a wun ángwen, møg-a døg rang ka ge yïd ki doktora, møg-a yïd ki magister, møg-a kì kelli gen yïge da diplom. De keny-a árum gen ki øny, áyodø gen kinni gïjø men-a be röny gen, da gïjø men-a ma dhudh mal, me män gïni gwøgø yï gen, ayøle jammì møg-a dwadø yi nyig gen. Keløg-a gïg-a cam, keløg-a jamm-a rugø yi nyig gen. Jammì møgani ágöggi ba yöö me dhur ge wäg kì jammì møgani kì yi kengi. Ge ke be yïng. Ka gwøg men-a be röny gen, gwøg meni døg kinni nyi gwøgø gen kì cyäng-a dhudhi mal kì thøø. De wuö wiya, ya kwäjjø kì bøl kenyani, kì kwøbbi muny røw mi gen. Wuö wiya, wiy yi gen ki dyër mëggi yïn. Kipe kinni keløg ri gen ómëggi, yi gen ómëggi yïn, ki muny røw men-a ba dyër, cingi ólidhø gen. Ka kwøbb-a kwøbbø yi Debïd kinni, nu ólidh yan cyäng ákyel kinni, nyi dhanhø men-a yïëy jwøk, dhanhø men-a lugø yi bang jwøk, nya gøn ábudø ki kec, walà nya gøn ábëëd e bong gïn me cuggi kì camø kì yïëy. Ya kwäjji wuö wiya kì kwøbbi muny røw. Wiy ri gen mëggi yïn. Ama keny-a gwøg gïni ki dyër, yï ólïdhi yethi kääl gen, ka jamm-a dwaddi ge cyed, yeth møgani ócyëg yïn. De wuö, ya kwäjjø ki bër gen, nëngi gen ki muny røw. Wiy rum gen mëggi yïn, wiy kääl gen mëggi yïn, wiy nywøl gen mëggi yïn, wiy waddi gen møg-a dwaddi køny thyew, wëggi yïn. Wuö wiya, bene gïjø men-a kwäjji yan kì bøl kenyani. Yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Amen. Mø gøli kang nu nenni. Mø gøli en. Keløg yï døg e yij wäny, e ji møg-a cwøl yi jwøk bënn, ji ni ge cwøl yi jwøk e da jammì mø gøggi gen. Ji ni keny-a ácwøl ge yi jwøk, ji møg-a nudø ki weny-a ba pëj, møg-a pyëj a bur yi jwøk, keløg ge ba tyëng töng, walà løg ge ba jøg pwöny, ge bëëd e da jammì mø gøggi gen. Keløg yï kädhe nyen a cwøl-a Moses. Keny-a nyodh jwøk ree Musa, Musa ábëëde ba kwäyi mi dyëg. Men-a nyodhe kinni en dyëg mø ákwäy en, en ábëëde ba gwøg mee. Gwøg men-a áyï gøn ácam gø nywøl gøn. Gwøg men-a ápïdh gøn gøl gøn. Ábëëd e da gwøg mø gøggi gen. Nuti bëëde ba, nuti gämà yi yöö, nuti mägà yi yöö yi jwøk. De ákääl-a ying-a bang dyëg. O dyëg møgani en a ba gwøg mee, ba kwäyi mi dyëg. Ábëëde ba kwäyi mi dyëg. Men-a nyodhe kinni en yïe da gwøg mø gøggi gen. O kì bøli kenyi ni en yïe da gøl gø thyew. Yïe da nyig gøn. Yïe da tyëng gen. Kì kenyi ni Musa ácwøl yi Jwøk, e yïe da gwøg mø gwøggi gen. Keny-a árum yi ki cwøl, ba kinni kwäyi dyëg men-a ábëëde e kwäy en, dyëg-a ábëëde e kwäy en. Ba kinni gwøg menani áyum en. Ákedh be áor yi Jwøk kun-a kääl ji wäg ki pödhi rïp. Ánëngø yi Jwøk ki gwøg megø me kïdhi be gwøg. O gwøg menani dwaddi gwøgø ki pyëw gø bënn gøn. Dwaddi gwøgø ki rum gø bënn gøn. Dwaddi gwøgø ki tegø bënn gøn. E gwøng-a ámëggi yi cen, gwøng-a ácøl yi en. Bene yodi kinni Jwøk ka rääng yïn kì yij wänyi mi kedh. Jwøk nyi ca köbbi gøn kì bøø. Kinni dhuk kì møøl ya dwaddi kinni yï kedh. Ka köbbi kinni dhuk kì møøl ya dwaddi yï kedh wuwömøn. Far ön óyuddi ni ca kì be lwøøg. Ka köbbi yïn. Ka köbbi Jwøk ki nyal-a cwøll-a Jeremiah, keny-a áköbbi kinni yï odwaddi yan, o yï ókedh kony keny-a ör yïn. O yï ókøm kwøbb-a óköbbi yïn, o ge kwøbbi yïn. Menani ba kinni, dhanhø menani. Saad møg-a bënn. Gen a muuj, gen a mëgg, a kwanyi Jwøk. Ädh kwöng. Ábëëd e ba dhanhø me ba muwazzaf ogöggø kì bëng. Kang-a ábëëde, en nuti gwøg e ba ädh. Keny-a ágöggi e ba ädh gwøg mi bëng. Áyum en. Kipe kinni, da gwøg me dwöng, kì bøli gwøg mi bëng men-a ágøggi en. O gwøg menani, dwaddi kinni, o yï gø wëggi gwøngani. Yï gø muuj en, ba gwøg men-a mi kwayi ji, kwayi jur bënn gøn. Gwøng-a ábëëde gwøgø yïe a tyel mal áyum en, a yøl gwøg bëng. O gwøg e ba kwäyi mi jur bënn. Keløg-a dhanhø, ma bëëde ba akïm. Ka ogöggi ba jaagø kì pöödh. Gwøng-a ábëëde ba gwøg akïm, gwøng ni ca yum en, o kedhe ba gwøg men-a ba gwøg mi jyääg men-a mëggi. Ji møg-a cwøl yi Jwøk bënn. Ge cwøl yï da gwöög me gøggi gen. Yï ge da gwöög me gøggi gen. Yï ge da jammì me dwaddi gen. O gø yodi gen. Nyel-a cwøll-a Pïtør. Pïtør, ábëëd keny-a ácwøl yi Yëso Krïstø wë, ábëëde ba yïddi mi rij, ábëëde ba jal may. Gwøg may, en a ba gwøg men-a cam gø gøl gøn, en a ba gwøg men-a køny gø ri gøn. Áyuddi yï da gwøg me gwøg gen. Aköbbi yi Yëso kinni yïn bï bang-a. Dicyäng, yï gø may rij ked. De yï ógwøg yan yï ba mäy ji. Yï ba mäy ji. Yï ógwøg yan a yï ba mäy ji. Yï ómay ji. Yï ba may rij kedi. Bene, Pïtør en, ábëëde ba jal yïddi mi rij, ábëëde ba jal may, ánëngø ki gwøg megø mi kwayyi ji, mi kääli ji yi yï Jwøk, mi pwönyi ji møg-a áyïëy ki kwøbbi Jwøk, o ge pwönyi ki møg-a nu kwïj gen. Pïtør kire, da gïjø ma cwöbbi kì yij bëëd mee. Keny-a ádhwödh Yëso mal ákedh en. Ba kinni wädi bäng bënn ge döng, ge döng yi wär. Keny-a döng gen kì yij wär, á ngø ácwöb? Ba kinni Pïtør árumø ki kwøbbi kinni, ka rum be nøw, anan Yëso ákedh, o ji döng, o anan, wøn en wu ba tyëng män. Ákööb kinni en dwaddi døøg be may. Ákööbe kì yij wäny mi Jøn, 21. Kwan møg-a nyingi dädär 21. Kwan møg-a nyingi thønh 3. Ákööb gøn wädi bäng møg-a bëëd nuti ki gøn kyel. Ákööb gïn kinni men-a yan, ya kedhe be may. Yan, ya døge be may. Ya kedhe be may. Ka yagani, yaga bëëd nuti ki gøn thyew. Ama ge bëëd ge ba ji mø gwøg mi ge ba gwøg may. Ge lunyi kwøb kì dïngø, ba kinni wø ca kedhø ki yïn. Ka ge ókedh. Ge nuti wiy Yëso, o ge døøg yi gwøg men-a yij gø kääl ge wäg. Keløg yï ka yi wëny møgani men-a ca yod yïn. Ka áum men-a yiel yi Yëso, da gïjø mee ma døøg yi cwöb. Keny-a áum wëy kwërø ki bënn kömi gen. Ka gø cägø ki pwöny. Da gïjø ma døøg bënn mal kedi, ayøl kwøbbi päng gïg cam. Da ji ma känø ki gïg cam, me køny ji møg-a nudø ki keng-a lïngi kwøbbi jwøk ki leb gen. Gøny-a cwöb mal kinni, jammì ba päng ki yöö mø døøj yïn yäl Pïtør. Ji møg-a päng jammì, jammì møg-a nyi kääl yi keng, gø ba päng gen ki yöö mø døøj. E kwøb møgani ge dwaddi kinni ya Pïtør ge bï gen, obëëd a gen a päg ki jammì. Obëëd a gen a päg ki jammì. Á ngø ákwøbbø Pïtør kì bøl kenyani? Ákööb kinni ya gøl, gwøg mi pwönyi wun jwøk ba cuggi wiy yi wøn. Ba gwøg mi pwönyø ki wun jwøk, ba cuggi wiy yi wøn, wø bï opääg ki gïg cam. De wun kì kelli wun kì bø ki ji. O ji møgani, o gwøg menani mëgg-a gen. O bëëd a gen o päng gïg cam. De wøn, wiy wø kwany wøn gwøg mi kwäj jwøk, ki pwönyø ji ki wödø mee. Pïtør álögani. Kinni, amma nahnu fa nuwazibu ala as-salah wa khidmat al-kalima. Gwøg men-a cöli, ba gwøg kwäjji jwøk, ba gwøg mi pwönyi ji ki wun jwøk. Gwøngani, en a be gøn ácöli. O bene gwøngani, en a cöl ókwër men-a røny. Ayieth gø ókïdhi kööl kì wun, kì keng men-a di wun, ókwër. Men-a ayieth gø ókïdhi ki kööl, áume ki røny. Gwøg mi gøn kì tyeli mal ba gwøg kwäj jwøk. Menani ba gwøg. Menani ba gwøg. Ryew gen ba pwönyø ji ki kwøbbi jwøk. Menani thyew ba gwøg. Bene gwøg gøn. Gwøng-a cøl yi jwøk. Gwøng-a mëggi yi jwøk. De anan, á ngø ácwöb, ba kinni wa, ayøl buri jwøk, ba kinni wiy abun ke be gwøg. O yäbbe yïddi ki yöö me køny gø yi gøn. O yïddi ki ngïny me mëggi nyi nywøl møg-a yöngø gwed. O yïddi ki yöö me ger gø gøl gøn. O yïddi ki yöö me göög gø nywøl ki laj. Obëëd en a göögø ki bër nywøl gøn. Ya ca yï köbbi keløg kì yij keng men di wun wu rummani kinni wiy abun ke be yab gï cam gøn. Wiy abun ke be yab gï cam nywøl gøn. Wiy abun ke be yab jammì gwed mø nywøl gøn. Ógødhi nywøl gøn. Jammì dwaddi ki bër nywøl gøn. Keløg wu rummani kì yij keng men di wun, keng-a mi wun, tegø mi jwøk ko nenø kì yij gøn. Tegø mi jwøk ko nenø kì yij kengø menani. Kipe kinni jwøk okööbø kì yij wäny me Jeremiah. E kööbø ka ji møg-a ba pëj. Møg-a bëëd ki nuti kì wangani. Jeremiah áköbbi jwøk kinni yïn a yäl Jeremiah. Ba kedhi köbbi ókwër møgani. Kinni gïjø men-a dhøl ji ki yiew, o ngø ge ópwöny kì kwøbbi yiew. Jeremiah áköbbi jwøk kinni yïn a yäl Jeremiah, kedhi ka köbbi ji møg-a ba ókwër. Møg-a pwönyø kì yij kengø miya. A kööbø kì yethi pëth gen kì men-a ji wäth ka tegi. Ji dhil-a ki yiew. Köbbi gen kinni kwøbbi kømmi wën ka ba dyer. Da gïj men-a ógwøg wun. Ba kinni keløg wun di bï, ka wun di cungø kì bøla. Wun di nëngi yan ki kwøb møg-a wiy ji oge yiew gen. De men-a wun ki ri wun. Wu ba cung kì bøla. Wu de wu pwöny cwag wun. Ka bëëd kinni wu pwöny cwag wun, bene cöggi ji ba yiew. Kipe wuud men-a kømmi wun, ba wuud mi ngäny wøw mi wun, ba wuud mi pel wïj mi wun, ba wuud mi jamm-a pwöny wun, de wun ókøbb-a yïa, ki wuud men-a dwaddi pwöny dicängtïn. Kinni köbb gen nø. Ki kenyani, yïa mø ami, kì yij kengø møge. Majami mø cwøl, majami mø sala. Keløg yï kedhe kej majami møgani. Kwanni ji møg-a ngenyø kì keny ni ba mëgg. Ókwër me yodø yïn, me ying mal møny mø a menani. Keløg nud, ócwöl-a cyängni ba kinni ca pwöny. Wun pwöny ca kedh. Ji ca wiy piny ki ca kwäj. Keløg ókwër obëën keny møj mø mi kwäj. Keløg yod yïn. Ócwöl-a cyängni ama yïe da pwöny ma mëggi. Keløg pwöny men-a rumø kì yïe ca kwøb kinni da gïj me keny me kedh en. Ji ca wiy ki ca kwäj. Ki kenyani, ókwër møg ca kwøbbi kinni gïjø men-a ying yïe, a dwaddi en o jwøk kwäj ki bër gøn. Ceg-a kääl kinni, oköbbi tyëng kwäj kinni, kwäjju jwøk ki bër-a. Kwäjju jwøk ki bër gøl-a. Kwäjju jwøk ki bër, áyodø ókwër, áyodø ókwër. Áyodø ókwër. Aköbbi ji møg-a nyi kwäj a yøl mø sala kì yij keng. Áyodø ókwër aköbbi gen. Ken ka wu kwäjø ki bër gøl-a. Ka wu kwäjø ki bër nywøl-a. Ka wu kwäjø ki bër gïn áyodø, en a kööbø kenø. O en tøg kì yij kwäj. De Pïtør ca köbbi kinni, wa amma nahnu fa nuwazibu ala sala wa khidmat al kalima. Pïtør ying-a mal kwäj. Pïtør ying-a mal pwönyø wun Jwøk. O wuod menani, ba wuod men-a nyi mëggi Yëso Krïstø wë. Pïtør kipe oying mal mini, ba kinni, gwøg men-a ábëëd e gwøg yie. Gwøg may, gwøg ni ácï yie en ka wiy. Menani, ba men ba Pïtør. Ka kedhø yïn, nyel-a ágwed wäny men-a cwøl-a Mathiu, a yøl Injil Matta. Nyelani, ba kinni e ábëëd e ba jal gwäj. Ábëëd e göggi cing mïri. Ábëëd a gen-a nyi órø mïri kinni ka kedhi bi gwaj gï. Bene gwøg me, gwøg men-a áyïëy en ki kwany ken gø gwøg en. Alwängø en ki gwøg. Ba kinni ábëëd e ba jal daraib. I keny-a ábëën o Yëso, áyud e göggi kenyani, áyud e ying kej gwäj. Kej kwany ngïny a ceng ji ngïny. Bene gwøg men-a gwøg en. I ka cwøl o Yëso. Ka cwøl o Yëso. Ka gwøgani göggi di? Gwøg menani, gø yum en. Ábëëd e yi da gwøg me gwøg en. Nyel-a ágwed wäny men-a cwøl-a wäny mi Mathiu. Ágwed ki nyingi di cängtïn. Nyelani ábëëd e da gwøg me gwøg en. Ákääl wäg kì yij gwøgani, ka áköbbi Yëso kinni luggi banga. Ka e dhwödhø, ka gwøgani gø wiy en, ka løggi bang Yëso. Da wäny me cwøl-a Amos. Ba ákyel kì kel tyëng töng. Nyelini, áköbbi jal kwøbbi Jwøk meg. Me gwøg Jwøk mi yum a yie. Kinni yïn a yøl Amos, pac menani, path pac me cuggi pwönyø yï ki kwøbbi Jwøk. Kenyani ba kej jyääg, ba kej ädh. Kenyani, path keny me kwøbbi Jwøk. Ba keny pwöny, keny lïng kwøbbi ädh. Path kwøbbi Jwøk a lïnge kenyani. De yïn, kedh keke pödh wun. Amos oköbbi nø. Kinni yïn kedh pödh wun, ka yï pwönyi pödh wun ki kwøbbi Jwøk. De path kenyani. Ojal a kööb en, ba dhanhø kì kelli ji me bëëd e ba ji me pwönyi ki kwøbbi Jwøk. De gwøg pwönyi wiy en. Aköbbi yi Amos kinni yïn a yøl Amsaya, yan, ya path jal töng. O men-a ya path wäl jal töng. Ya path jal töng, o ya path wäl jal töng. Yan ya ba kwäyi. Ya ba kwäyi mi dyëg. De Jwøk en a kwany yan kì bang dyëg møgani. Aköbbi wa yan kinni kedh. Ka yï köbbi ji ya ki kwøbba. Kì kenyani, nyelini, kwäyi menani, gwøg kwäyi en a yum en. Ka nëngi ki gwøg meg a yøl gwøg kinni okedh be kööb møgí Yëso, burø mi Yëso Krïstø wë. Menani, Matta, Mathiu, gwøg men-a ábëëde gwøg yï gøn, gwøg menani en a wil. En a yïddi ki yöö, men-a ágwed gø jamm-a ágøggø Yëso. Ágwed gøn, kwøbb-a kømmi Yëso. Ábëëde yïddi gø kyër gen kinni, ji kømmi ngø. Kwøbb-a kømmi ji thyew gø gwed en. Kì kenyani, nyelini, nu bëëdi ba dhanhø me bang gwøg ma gwøg en. Lidh, men ba gïn-a ágwøg yi Jwøk. Ji kääl-a wë kì käjj-a ágöggi gen, o ji nëngi ki gwøg, mi gwøg kinni wöd mi gø pwönyi ji møgani. O dicyäng, ji árum oyïëy ki røønyø. Kinni o ge óbï gen e ge ba ji me pwöny wa ki kwøbbi Jwøk. Á ngø lunyi á gwøg ji møgani ge døøg orwäwäg. Kinni wiy ge kedhi ge göög gen, o ge yïddi gen ki gï cam me cam gen. Wiy ge göög gen, o ge yïddi gen ki jammì me køny kì yij gen. Menani ba gïjø men-a ágwøg oyïëy. De, ya dwa yï köbbi kinni, køllø wø pödh bøle ki bëënani. Køllø wø pödh bøle ki bëënani. Gïjø me rø wïl yi en, kì kengi men-a di wa, bøgøn kinni teg, bong gïjø men-a ócwöb, abun ca kwäj, ka kwäjø menani ócögø kenyani. Kipe kinni ba tyam kì koni ca. Da gïj men ba tyam kì konani. Da gïjø me cedi. Kì kenyani nenni kinni kwäjji rum a saa adi. O kedhi be møg-a dwaddi en. Pwönyi rum a wen ngø, wör rum a wen ngø. Møg-a nu thyew. Ka nëngi ki pwöny. Ka nëngi ki pwöny, kì nenni pwöny. Kì bang ka bëëdi ka da jammì kïdhi me dwaddi kïdhi be gwøøg. Wör ba dwaddi en. Kipe ca yod en kinni wör møgani. Zaman mi gø ca kwany wör. Ba wörø ki ji. Ba cöngø kì bøli Jwøk kinni mi ka cöngø ji. De nenni kinni. Wiy bøli keny-a ópwönyi en óbëëd óbï wen. Opwöny. O gwøg menani orum. O gwøg menani orum, o kwäj. E ca e bödhi ca kedh. E ca kwøb kinni ya gøl wø yïd ked, wø yïd cäng møg-a bøle, wø ci yab ki bøl keny-a ópe wa piny wa kööbwa. Møgani wø yïd yöö me kööbwa. Wiy yöö gøgga jidh wøl wa kööbwa. Abun menani, bong muny røw, saad møgøn, gen wun di kwany Yëso Krïstø wë. Wuö wïy wøn. Ba dyër kinni ji møgøni. Ba yïn kiri, a kääl ge wäg kì käjj-a ágöög gen. Ka gwøg men-a ámëggi gen. Gwøg menani gø gwøgø gen. Ki pëthi ge bënn, ki rum ge bënn, ki teg ge bënn. Gen ólwängø acyamø, yi jamm-a cudi ri gen, møg-a dwaddi dwöög gen, a dwaddi dwöög gen ngädhi gen. De wuö ya kwäjjø wuö wiya ki bøl kenyani. Ki beri pëjji møg-a bur mi di cängtïn. Møg-a cyeddi käjji munazamat. Ama kinni kì käjji munazamat møgani da ngïny mø døøji kì kenyani. Møg-a cyeddi käjji løg. Ama yudø gen kì käjji løg mani dhanhø dwene yïd. Møg-a yïdø ki a cyeddi käjji gwöög. Kipe kinni ge yïdø gen ki gïj meny-a bï kì dwäy bënn. Ya kwäjji wuö wiya. Kinni juu gen. Juu gen. Kipe yïn-a pyëj wäd-a bäng. Cäng ákyel. Kì keny-a ör-a wun. E bong-a ógwadh-a áryew mø rugø wun. E bong-a wär-a áryew mø rugø wun. E bong gïj me kääl wun, atheb me kääl wun kì cing wun. Da gïj me ájäddi wun? Ka gø kyëdø kinni bøgøn. Wuö wiya ya kwäjjø ki ber nyigi møgøni. Ya kwäjjø ki ber gen. Ba kinni juu gen. Juu gen. Juu gen. Juu gen. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Muuj wa pödhe, muuj wa kale, muuj wa rume, muuj wa jame, muuj wa myele, muuj wa känge nu nen wa. Møgani, ba møg-a cïjø buri Jwøk kì yij wör. Jamm-a nyi muuj wa kì yij keng. Jamm-a nyi muuj wa kì yij keng. Keløg wa ko rumø kì ri gen ki yöö mø døøj. Jammì møgani ca gwøg ba yöö men-a óced ókwër wäg kì yij keng. Kipe jammì møgani ko røm. Kì cyäng dwäd møg-a pödh, ya kööb kì yij kwøbbi keng Jwøk. Men-a cwøl-a Way of Life kì Juba kenyani. Ya nëngi gen ki pwönyø kì kenyani. Ka wör menani, ba wör men-a ákälli yan, a nywag ya ki gen. Keny-a árumø yi kwäj, ya kööb-a yi kwøbb-a kinni ør Jwøk, ba cu kedh-a bøli gøn, e bong ji me mujø kì keng menani. Keny-a árumø e ying-a yi kwäj. Ya kööb ya ba kääl wø kis men-a mi jamm-a lengø ji, jamm-a mujø ji, jamm-a mujø ji tyëng-a áyïëy, møg-a jamm-a kääl kì keng Jwøk. Ka kïdh menani, kïdh møgani ka yøw ge kääl ka køny piny, kïdh-a yøw. Akyas-a yøw. Ka ge kääl, ka köög könyi piny, ka ge köny. Ka ngïny møgani, ka ge kwan. Keny-a kwan ngïny møgani. Keny-a kwan ngïny møgani. Kì bøl kenyani. Thalab mi akelø kì sug Juba kì bøl kenyani. Ba 250 jineh. Thalab mi akelø. Ba 250 jineh kì bøl kenyani. Ngïny møgani. Gen o wädhi thalab a yøw. Ngïny møgani. Gen o wädhi thalab a yøw. Aköbbe en, aköbbe buri Jwøk menani. Ya ba lidh wun, lidh ókwër mi wun. Ngïny-a ágwøg wun, ngïny-a árebu en, amuuj wun. Ge ba känni gï cam mi cäng ákyel, mi møl ki bøø. Källi mi møl ked. Ókwër mi ómenani. Ca kedh ba yab gwøg. Ókwër mi ómenani. Ca ced jammì møgani ceth. Ca kedh ba yab kinni, ama, dwaddi cam bøø ki møl. Ma ka köög kinni, thødh wø gï cam di cyängtïn. Thødh wø gï cam di cyängtïn. O anan, wu bï kì bang cyäng bïryew, bang cyäng bïkyel. E bïryew cyäng. Gïjø men-a kääl wun kì yi keng. Ba känni wäj ba yøw. Gïn-a ákwøbbi ókwër menani, kì cyäng, keny-a árum pwöny kinni yïn áyøl mal jwøk álidh yïn. Men-a wøn. Wø nyi ca bögø ki pwöny. Kì yij møgani, kipe kinni, wø ko ónënø kì nyingi ji møgani, kinni wø ca kwäjjø ki jammì kì yï gen. Wø nyi ca bögø ki pwöny møgani, kipe kinni, wø ko ónënø kì nyingi ji møgani, kinni wø ca kwäjjø ki jammì kì yï gen. Yedwa yï köbb. Martha. Veronica. Wïj ji mø nut kì lany bënn kenyani. Kenyi kedhi ni keng jwøk. Ba ngø a nyi kidhi keng jwøk? A nyi kelli cingi ca dol yïn a kidhi be leng yi athaya menani, e kis menani, e gub men nyi kidhen. Nya gïjø men nyi kelli cingi ka leng yi kenyani, be adï ngø. Ba gïj me kuny. Thyew. Cyäng me gïr. Kì yør jwøk. Yïdhi keng. Kipe kì ya köbb-a yï jammì møg-a ced-a bøn. Abëëd kinni ge ba yïdhi ki yöö me pëggi piny ki wun. Abëëd kinni ge ba yïdhi ki yöö me kwäjji ki wun. Abëëd kinni ge ba yïdhi ki yöö me bënn ge yïdhi kääl wun wu këm gen. Da jammì me ced gen. O jammì møgadi gen yi ge köbbi yan. Kì yij wäny mi Malaki. Kwan møg-a nyingi da dar 1. Kwan møg-a nyingi thønhø 14. Jwøk-a kenyani ákööbø ka ji. Ma bëëd-a keny-a bï yi keng. Ka bënn yi keng. E nyi ca kwøbbi kì men-a yan. Yöö känni ko ónywøk. Wä rømø. Keløg dyëg møg-a ge medø jwøk. Ge dhïdhi jwøk. Keny-a ódwög-a yi keng. Yöö känni ki men-a wä røm. Orøm me cwi. Ókääl-a yan yi keng men. I ka bënn bøl kenyani. I gïj men ókääl en. I nyi kääl-a dyel-a me ci buti. En a gø kääl en yi keng. Ka kenyani, kwøbb-a kwøbbi en. Kinni men-a yöö kääl-a wä rømø. Ónywag wä rømø. Keny-a bënn bøl kenyani. Ákääl-a ngø, ákääl-a dyel-a me ce buti. Dyel me ba cwøø. Dyel me tyel too. Ka áköbbi wänyi jwøk kì kenyani kinni, dyel me ba cwøø, walà dyel me tyel gø too, meni wang-a kinni, dyel keløg tyel gø too. Meni kinni ba lwøngi cyäth. Ba lwønge buti døøj. Ba lwønge yïddi kì cam ki yöö mø døøj. Keløg wang gøn raj. Men-a nyodhi kinni lum men-a di cwïy dël gøn. Ba lwønge ki nen kì døøj. Tyel me gïïr. I keng-a jwøk. Yï nyi kööb kì men-a jwøk keløg yø ógöggi yïn. Keløg yø ónëngø yïn. Keløg men-a yø ógöggø ni. Yø ómujø ni. Ka bënn bøl keny-a muj yïn. Gïjø men-a ómuj yï kì bøl kenyani. Keløg ólwøng yï muj. Path gïn-a ákømmi yïn. Gïjø men-a ákwøbbø yïn kì yuu kän-a i kengø ki gïn-a ókääl yïn. Aköbbi i. Bøl kenyani ka bënn en. Keløg ólwøng yïn ki muj. Ko muj yïn ka yöö ákømmi yïn. En a kømmi wänyi jwøk kinni ji møg-a pär ki møg. Ji nyi wil dhøggi gen. I menani ba cien-a ying kömi gen a kömi ka mal'un al-makir. Al-makir. Dhanhø men-a nyi wil dhøggi gen. Kì bang-a wel dhøg. Men-a wel dhøg wun. Gïnani en a yodø yïn di cyängtïn kinni abøn me nuti kì keng me cung bøgøn. O ka kedhø yïn kì yij wäny mi Timothi, 2 wäny mø Timothi. Kwan møg-a nyinge da dar 4, kwan møg-a nyinge thønh 13. Pøøl ying-a Rom. O nyal-a cwøl-a Timothi ying-a Asia. Asia ba gäär-a meg, wø Rom ba Oruba. Á ngø ákwøbbø Pøøl ying-a Rom? Áköbbø ni ágwedø ki wäny men-a ágwedø Timothi. Áköbbe ni yij yal Timothi, keløg yuu bï, ka nya riddi mi a ókääli ki yïn. Keløg yuu bï, ka nya riddi mi a ókääli ki yïn. Ki wäj møg-a, ki hibir men-a nyi gwed, a yøl galam dicyäng, a yøl galam ka galam møg-a ókääli yïn. Lidh Pøøl e ying-a kunani, bong dhanhø ma lwøngi mujø ki giyar. Ki giyar. Ma lwøngi Pøøl ki nëngø ki giyar. Ka Pøøl ádøge ca kwøbbe kinni yïn a yøl Timothi keløg yuu bï, ka nya riddi mi a men-a døng, a døng kì yij Karbøth, ókääli kyel ki yïn. Ka wäj møg-a ge ókääli kyel ki yïn. Ka galam møg-a ge ókääl yïn. Men-a dhanhø ma nëngi ki galam kì kenyani bøgøn. Gïjø men-a gwed en. Menani, ba ngø, ba orang. Kì bang ka bëëd kinni, ji møg-a di kønyi. Pädhi ge cyëg. Pädhi ge ócyëg. Ni mi ka bëëd kinni, ji møg-a di kääl ónywøg men-a cwi. Rum gen a wil. Ji møgani, pädhi ge ba cyëg. Bong dhanhø me rum kì kwøbbe, kinni Pøøl rug adi, bøgøn. Kì keng men-a di yïn. Ogødh møg-a wud, ókwër. Ogødh møgani, bëëd adi? Kwäg men-a ying yi køør ka nenni, bëëd adi? Yï rum adi ki bër gøn? Ma yï ba dha, ma yï yew. E ngan yi da ogødh-a yew. Nëngø ngan-a kyel, ngan yi bong gøn nëngø yi gøn. Ókwër men nud yi kenyani ki keng men di yïn. Ogødh møg-a rug en. Bëëd adi? Ma keløg buri Jwøk ba rumø kì yij møgani. Á ngø nywøl o gïni ma ca kee ba yab, ka yab ki ngïny møg-a ngew ogødh møg-a gøn. Ca kee ba yab ki ngïny møg-a ngew ogødh møgani. Kipe orug ni mi ka rug ji. De nying wun ba cyëg. Ókwër mi wun ákedh. Ákedh ba yab, áyab ki yöö. Gïn menani kän ki orang me dwøng. Kì kenyani, ba gïj me bër gø tegø kì yï yïn a dhanhø me nud ki en kì lany kenyani. Kinni o yïn yï kwäjji ki bëre, cang-a gïj men-a rugø ókwër, path gïj men-a camme keet, de men-a gïj men-a rug en. Keløg gïj men-a gwøg wun nywøl buri Jwøk. Dhanhø menani, rum møg-a di rømmen, kinni ka ba yab ki gïj me gwøg gen oyïd ki ogødh me ngew en. Rum møg-a di rømmen, kinni ka yab ki gwøg oyïde ki yöö me ngew gøn, nywøl gøn. Ci ka yodø kinni jammì møgani yelø wun. Anan, bøli wun da dwäddi ádäg. Kudh mi óbëën. Dwäddi ádäg ni bøli wun. Wu rum adi ki bër aban møg wun? Ma keløg wu ba rum ki bër gen anan. Ge ca cägi rum kinni ge dwa yïng. Kipe kinni, kudh mi meni ka bëën en, yi da nywøl gø me dwaddi rug. Dwäddi ádäg møgani, ca tyëggi ni, ca yïng, ca yïng, ca yïng. Áyab-a yöö kinni ónyø nywøl gøn ko rug en. Ød kì thyew dwaddi pëth. O tyëng ge kun kinni ca kwøb thyew kinni men-a yan ød-a ba pär ki ød-a wøn. Jammì ni bënn, ca yodi kinni, ókwër mi wu ceg-a cet yi jammì møgani. Wuö wiya ya kwäjji ki bøli kenyani. Nyigi møg-a ying yethi kang bënn møg-a bänan. A nyi wil rum gen. Ka bënn bøli keny-a muuj gen. Ka ge nyi muuj-a pathi møg-a røm gen. Wuö wiya dwøg law piny ki bër gen. Ka pwönyi gen kinni ngan-a nyi wedh dhøg gøn. Gyëdhi me nyi bï kömi gøn nyi bëëde bø gøn. Ya kwäjji wuö wiya ki bër rug, men-a rug ókwër møg-a nuti keth keny møgi møg-a bänan. Wiy wuö ge órug yïn. Ka wiy nywøl gen órugø yïn. Yïn a jwøng-a ying paari mal. A cwøl gen. Gen nuti cwøl yïn kinni gø ceth gen nøw. Gen nuti cwøl yïn kinni nywøl ge ceth gen nøw. Gen nuti cwøl yïn o ge bëëd gen kì yij käj. Wuö wiya kønyi gen. Kønyi gen. Yïn a jwøng-a nenni pëthi gen. Kønyi gen kì ri nyigi thyew. Møg-a nyi bëëdø ki piny kì bøli gen. A nyi lïngø ki wuödø mi kì yethi lebbi gen. Wuö wiya bene gïjø men-a kwäjji yan ki bër gen kì bøli kenyani. Yïn a rädhi ror. Yïn a köög kinni, bene yïn oger kengø mi. Yïn oger kengø mi, yïn okääl ji yij kengø mi. Yïn a köög kinni keny-a odhudhi mal kì yij thøø, ji me gïïr ge ómïdi yïn tung di yïn. Ya kwäjji wuö Wiya kinni wiy nyigi møg-a wänhi keng, wiy yï ógöögø kì ri gen. Kipe kinni ji møg-a rønyø kì keng menani, yï ógöögø kì ri gen o ji ni køny gen. O ge óyïddi ki yöö ceth o yï ge ómëggi gwøg men-a rønyi gen. Yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Amen. Kì yï tyëng Yahud, wiy kwøbb-a kwäjji mi dicyäng, cyëggi yan ki møgani. Kì yï tyëng Yahud, yöö men-a kääl kì nywøl ki mal. Yöö men-a kääl kì nywøl ki mal. Ba kinni nywøl nyi cigg-a pwönyø ki gwøg. Ka gïn-a ákwøb gen ba kinni, i ngan-a ba pwöny nyaar gøn ki gwøg, odïdø ki gïï piny me cu gwøg yï gøn. Keløg ba gwøg gyer, keløg ba gwøg gur ød. Keløg ba gwøg me cu gwøg yïe, men nyi cwøl ki dhø böny cwøl a hirfa. I ngan-a ba pwöny nyaar gøn ki gïn me cu gwøg yï gøn, path gwøg gwed ked. I dhanhø men ba pwöny nyaar gøn ki gwøngani, ki gwøg, i pär ki dhanhø men a pwöny nyaar gøn, kinni nya gøn be ba ku. Menani bene cigg møg-a bëëde ge mïdhø yi tyëng Yahud ki ber nywøl. Yöö men-a kääl nywøl mal. Ba kinni ge cigg-a pwönyø ki gwøg. Ge cigg-a pwönyø ki gwøg. Keløg wïy gøn ba jal may, ba kinni nya wär gø cigg-a pwöny en odïdø ki may. Keløg wïy gøn ba jal nyi gurø ki ød, nya wär gø cigg-a pwöny en ki gwøg gur ki ød. Benani en a wiy nyel-a cwøl a Pøøl, dïd en ki gwøg ki ød. Abëëde ba kwøb kinni ba gen ba dha me yïëde ngäny wøw mi gwøg ki khema ød, men-a ba khem. Menani ba gïn-a dïd en. Hirfa men-a dïdø en. En a bëëde kinni Pïtør ba jal may. Ba gwøg may en a dïde kì yij wïy gøn. En a bëëde kinni Yohana ba jal may. Kipe keny-a ácwøl yi Yëso, ge yudø yi yey ge ki wïy gøn. Ba jal may. Kì kenyani en a yodø yïn kinni Yëso ágögge ba bødhø mi gur ki ød. Kipe kinni Yosib men-a mïdhi, gwøg mi gøn, ábëëd en ce a gur ki ød. Menani bene yöö men-a ákääl Yahud, ákääl ge nywøl gen mal. Kipe kinni, keløg yï ying keny-a megg, o bong gïn me nudd cingi. Gwøg menani ba gwøg men-a køny yïn. Dhanhø nyi køny-a cing gøn, dhanhø nyi yiel-a cing gøn, nyi kømmi Cøl. Benani, keny-a kedhø yi Pøøl, käjj-a kedh en, o bong dhanhø me kønyi. Ama Pøøl ábëëd nyi cigg-a cyed a jammì, nyi cigg-a cyed, nyi cigg-a cyed, nyi cigg-a cyed. Ka kedh-a pan-a kedh en. O pan-a kedh en, bong dhanhø me kønyi kunani. Á ngø nyi gwøg en? Ba kinni gwøg pwöny wun Jwøk nyi ca cungi en. O gööge cing gøn, o yïdhe ki yöö me cyäm en. Me cam gø ri køn. Ka bëëni ji møg-a nud, møg-a wiy ngäj gø ka wänh-a pandien. Gwøng-a ábëëd gøgø yï, ba kwøb gø yïdhe gïn me cam en. Gwøngni nyi ca yum en, ca cägi pwöny. Bene gïjø men-a be nudø kì bëëd mi Pøøl. De gwøng-a ácïg ki cøl yi Yëso Krïstø wë, ba kinni ba cwøl, yi okedhi be pwöny ji ki wun Jwøk. Ka be käl wödø, gwøg gøn, gwøng-a áköbbi yi Yëso Krïstø wë. Ba kinni en ba cwøl, okedhi be käl wödø. Okedhi be käl wödø kì bøli ör mø kömi piny, o kì bøli jur mø kömi piny, gwøg mi gøn ba gwøg mi käl wödø. Pøøl menani, gwøg menani kipe o thïw, ji møg-a cungi ki gøn, kì wëj mø tarikh, møg-a kööb kì ji møg-a cungi ki Pøøl, ji møg-a kønyi, i kwan gen ábëëde ba mi O kwïg gen møg-a ba gwed kì yij wäny, óyodø yïn kì yij wäny mi Röm. Wäny-a ágwed Pøøl, ágwed tyëng Röm. Kwan møg-a yien-a dar pyär ábïryew. Ci ka yodø kì ji møg-a yin kenyani bënn, møg-a kwan en, ba ji-a ákønyi kì yij gwøg men-a ágwøg en. Ji-a ácungi gøn bënn, gø ákwan en ki nyingi gen. Yï ókedh-a kenyani. Kì kenyani, yij wäny men-a ágwed pac men-a cwøl-a Pilipi. Ya dwaddi kinni oyï ókwäj yï ngäny wøw. Kwøbb-a kømmi yan ki átin ba kinni oyï kwäj yï ngäny wøw, yï kwäj ka be ngø. Keløg da abun men-a óyud yø ör Jwøk kende yïn, e ca gwøg ki gwøg me cwag gøn. O ókønyi yïn, yï ókwäj yï ngäny wøw. O ólwängi ki køny, kipe ka kønyi yïn. Yï kønyi ji møg-a kïdhi be køny. Kipe kinni, keløg ókønyø yïn, ki gïn-a kønyi yïn. Gïjø menani, ówiy en, oyïddi ki gïj mø køny ngø nya gøn. Oyïddi ki gïj mø ruu gø ri gøn. Kì bøl kenyani, e nyagø mø kønyø ki yïe. Árigø mø ruu gø yïe. Ca yïddi ki yöö, mø kedh en be kemø ki nyingi jøg mø dwaddi kem. Meni nyodhø kinni, kuny men-a køny ókwërø yïn. Yï kønyø ji mø kønyø ókwër. Dhanhø men-a be ókwër ka kønyi yïn. Yï kønyø ji mø kønyø ókwër meni ka kedhe be kemi gïn. Ji møg-a óber gïn ókwäj en. Ji møg-a óber gïn, ji møg-a kedhe gø keme ka gø cïj en. Keny-a ókedh en ka pëg piny kì bøli Jwøk. Wuödø men-a mëggi Jwøk. Wuödø menani mëggi Jwøk kì bang kinni áyïddi ki yöö ma bëëde piny kì bøli Jwøk. Ama jamm-a di mani bëëde kì bøli Jwøk ni yiel yïn. Jamm-a ni yiel yïn. Ka køny ji møg-a ba pëjji mø buri Jwøk kì wun. Wu køny-a buri Jwøk. Wu wiye wun Jwøk. O kedh bøl gøn. Kì kenyani, keng-a Jwøk men-a cwøl-a Pilipi, a di wäny men-a ágwed Pøøl, ágwed tyëng Pilipi. Keng-a menani, ba gen-a rumø ki ber Pøøl, e Pøøl ya pødh-a ákyeli. Gen-a reb cing gen. A köbbi kì gen nyal megø kel gen. Ka jamm-a reb gen bënn a reb cing gen, ka jammì møgani gø kel gen ka mëggi nyalani kinni yïn, yï ca kì be kel jammì møgani ge muuj Pøøl. E nyalani, keny-a áwädhi kunani, ámag rämdël kunani. Rämdël ma dwaddi kinni di ca thøø. Lidh, dhanhø men-a ákääl gïjø men-a dwaddi køny Pøøl. Dhanhø menani bøli gøn áyï riw ya ánäg ki rämdël. Dhanhø men-a kønyø, a dwaddi køny Pøøl. Dhanhø men-a dwaddi køny Pøøl. Dhanhø men-a áör kinni køny gø Pøøl. Dhanhø men-a ácing ácïb jammì kinni jammì møg-a muuj Pøøl. Keny-a áwädhi kunani, ágöög ma mag rämdël. Ka orang me teg. Ka Pøøl oköög kinni: Li'annakum sami'tum annahu kana maridan, fa'innahu marida qariban min al-mawt. Tyëng-a nyi kuny. Wun a tyëng-a nyi kuny. Kwäjø wun ki ber ri wun kì yij kuny men-a kuny wun. Ka wu kwäjji thyew, ki ber jammì møg-a kuny wun. Kinni o jammì møgani, gwøg men-a ber gø ra kuny wun. O jammì møgani, ge ópödhi gen ki yöö men-a dwaddi Jwøk. Kipe kinni ka kedhø yïn kì yij wäny, cï ka yodø kinni, jamm-a wänhi yij keng. Ya ka yudi keng kì wangani, ge yode jammì møgani gø ceg-a kääl gen, ka ge ger-a öör ji, öör tyëng töng. O da ji me nyingi can-a kenyani. Da ji me wëggi wum thøø, da ji me mëggi wum thøø, da ji me cwøggi wum thøø, me dwaddi køny. De jamm-a wänhi cingi pëjji møg-a buri Jwøk. Tyëng-a ba pëjji møg-a buri Jwøk kì wangani á ngø gwøg gen. Jammì møgani gø ókäl gen. Ge ger-a öör ji ma rumø ki thøø. Ge ngëw ki pil. Ge ngëw ki lødh. Ge kïrø ki ji me ku gen. En a köbbi Yëso kinni men-a wun wu bï, e wu kääl lødh ki pil. Dhäy kinni wu bï dha, kun dha me ba ngan ba ku. Jammì møgani, ge töng yöö meg. Yïn ka kuny yïn, kwäjji ki ber gïn-a kuny yïn. Kinni wiy ópädhi ki yöö men-a rømø Jwøk. Løg bang gïn-a muuj yïn ki kwäj. Kinni wiy gïn-a ceg. Wiy nyingi Jwøk ólejø kì yij køn. Kipe kinni ya, jamm-a ákääl wäg. Ateb mi keng Jwøk, amëg ngïj møg-a ámöög, amëg nyal cwøl-a Yehudha. Ge kääl wäg ateb mi keng Jwøk. Wø cungi kenyani. De känga be kwäjnu cyëgø yie, ya dødø wur men dø lïngi kedi. Wur-a cøg wa gwøg mi etini. Wuö, wiy wøn. Yïn a Jwøk men-a pyëj bangí kinni keny-a órø wun, e bong atebø kì cing wun. E bong wør áryew. E bong ógudh áryew. Da gïj ma jäd wun? Ka gï kyëdø kinni bøgøn. Wuö wiya, ya kwäjjø ki ber nyigi bënn, møg-a rumø ki røønyø. Wuö wiya, da me da darø, da møgø kì kelgi gen anan ge pëgg piny kì kär. O wäthi ji e wïlø ki gen. O yethi ge omïdø. E ge jadø ki sabun me lwøg ge del gen, walà me lwøg ge ógudh gen. O wa, ge bedø ge cung bøli ya mi. Ya kwäjji wuö wiya ki ber gen kinni kem gen. Kì bøl kenyani thyew wuö wiya ya para ókwër Samwel Nyawel, jal dwøng. A nudø kì Kartum dicyäng tïn. Ya kwäjjø ki ber gøn wuö wiya kinni, wiy yï lïdhi kömi gøn. Ka wiy cingi yïj yi en, kì döng men-a di en en wuö wiya. Ya kwäjjø thyew ki ber ji møg-a bø ókwër bënn møg-a da dar anan. Møg-a gwøg gwøgi, ki bängi bënn. Wuö Jwøk møg-a gwøg gwøgi, o ge nuti yethi kääl anan ge pëgg piny. O anan da jammì me gïr me jaad gen. O nywøl ge thyew, da jammì me jaad gen. Wëggi gen ba lwängø gen ki køny. Mëggi gen ba lwängø gen ki køny, ki ba kinni bong jammì ma cïb ki piny, ama ge gwøg gwøgi. Wuö wiya ya kwäjjø kinni lïdhi kömi gen. Ka kønyi gen wuö wiya. Wuö ya kwäjjø ki ber ji møg-a nyi nen dhanhø. Kinni o thøw, o ka rume ki thøw ge bï gen. O yï ge kyew gen kì käjji de gen o ge ciggi bënn ge muuj ki jammì. Wuö wiya ya kwäjjø kinni nyigi rum møni wøg kì rum gen. Ka nëngi ki pyëw mi kuny. Wiy dhanhø men yï ókönyø gen, wiy køny gen nudi nënø. O kedh e pyëw gøn da pwøj. Kì bang gïn-a ágöggi. Ki ba kinni ji møg-a ókuny e en wum thøø. Ji møg-a ókääl ya sukär, walà ge ókääl ya dhøg. Walà ge ókääl ya ngyëny, en um thøø. O en e bëëd e wä, e ca jädø ki mø me gïnyi. Sabun me lwøg ógudh kì bøgøn. Ji møgani bong gïn mø døøj ma gwøg gen. De wuö ya kwäjjø kinni tyëng-a døngø møgani bënn. Tyëng-a døngø møgø göögø ki gwøg. Men-a mëggi gen a cwøl yi yïn. Ji møg-a kwër bënn wuö Jwøk. Anudø kì yethi kääl anan. Ya kwäj wuö Yëso Krïstø wë. Lïdhi kömi gen. Ka wiy ge parø yi ji. Wiy wëy kwër møgí møg-a kwøbbø yïn kinni ba wëy møg-a nyi päddi ji. Wiy ji møgani gø päddi en. O dha men óyäbbi gen. O ji møgani óyäbbi gen. O gø göög gen ki bër kinni, o ji ni kønyi gen. Keløg o gø dwäy yïn, o gø dwäy yïn e pëthi ge omedø. Kinni ki dyër, da nyigi awäà, ka bëëd ki dëgg-a tegi, gø kwäjji ki bër gïn. Ka yï ka be gwøg, ka nyigi møgani gïdhø yïn, e yï løøg kwäjji mi gen. Nyigi møgani ge døg be dwöög yi gen, ge kunyø ki gen, ge cungø ki gen. Wiy gø kedhi ge kömi läb kenyani, e pëthi ge omedø. Kì bang gïj men-a gwøg, yi ji møg-a göög gen. Ge gø kedhi wuö Jwøk kì kömi läb kenyani, pëthi ge da mïdø. Kì bang ka bëëd kinni gen ge budø ki käjj. Kì bang ka bëëd kinni ge jädø ki gïjø me køny gø kwar gøn, walà me køny gø nya gøn. Wuö wiya lïdhi kömi gen ka køny gen wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjjø kì bøl kenyani wuö wiya. Ki bër nyigi bënn møg-a nyi kuny, ki møg-a kunyø. Wuö Jwøk møg-a kwømmø yïn kinni kì yij kunyø mi gen. Gø lunyø yïn ki køny, gø nëngi ki yathe me ba yeg. Wuö wiya wiy gïjø menani lïdhø gen thyew, kì yij kunyø mi gen. Yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Ya kwäjjø wuö wiya ki bër jammì møg-a wädhi cing ge thyew. A køny gen, ji møg-a áumø ki køny. Wuö wiya wiy yuu kedhi bang jammì møgani, o jammì møgani gø ókurø yïn. Ge gø källø jammì rämø dël møg-a nyi bï nyi cudi gen. Ge gø källø jammì nyi kwädø, ólïdh møg-a nyi bï nyi gwär jammì møg-a wänhi cing nyigi. Wuö Jwøk jammì ni gø ókurø yïn. Ya kwäjjø wuö wiya ki bër keng-a mi. Keng-a møgí bënni käjj-a bëëd ge bän. Wuö wiy nying gø óyäbø yïn. Wiy nying gø óyäbø yïn kì yij møgani. Ka wuö wiya wiy gyëdh møg-a cïbi cing gen. Wiy ónywagø gen ki nyigi. Wuö wiya møg-a nudø ki gen. A cungø kì bøl gen kì yethi keng møgí møg-a bän. Wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjjø thyew ki bër män ókwër. Wuö wiya ya kwäjjø kinni wiy ge yïdhi gwöög mø gen yäbø yïn. Ki ba kinni keløg a yïw gø yäbø yïn. Nywøl gen. Ama bong mey, me nyi mij wang gøn ki bër nya gøn. Gø kuny. Käjji cing gø ónen. Wuö wiya ya kwäjjø kinni køny cing gen, cïbi cing gen ki jammì mø køny ge ri gen. Men-a køny ge nywøl gen, men-a køny ge ri gen. Kipe kinni jaad oløg óbëëd nud kì yij kälani. Ba yïn, o wang nying gø óying-a tung di yïn. Kinni kì bang ka bëëd kinni jal gøl gen. Agöggi yïn. Bene bëëd ying-a jaad men pär men di cingtin. Bene bëëd ying-a kï men pär men di cingtin. Ya kwäjji wuö wiya kì lïdhi kömi gøn. Wuö Yëso Krïstø wë. Yïn a jwøk, men-a köög kinni, dhanhø, men-a yïëy yïn ko wiy yïn kì yij döng mee. Ya kwäjjø ki bër gen wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjjø thyew ki bër nywøl gen. Ji møg-a ba pëjjø møg-a bur mi. Yïëbø yïdhi gen. Ka yïëbø rumi gen. Ka yïëbø pädhi gen. Ka pwönyi gen ki jammì me dïdï gen. Møg-a køny ge yi gen. O lwäng ge yi gen ki køny thyew. Wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjjø thyew ki bër dhanhø men-a lïng wööd menani. Wuö wiya wiy ópädø yïn. Ki jammì møg-a wïlø ki wïj gøn. Wuö wiya a köbbe yi gø gen gø ógwøg gen. O gø wun ógwøg gen anan. Wuö wiya ya kwäjjø ki bër gøn. Kinni wiy jammì møgani gø ógwøg gen. Kì kenyani keny di en wuö Yëso Krïstø wë. Wëy møg-a nyi nenni ji. Møg-a ba ji møg-a a cwøllø yïn kì ge ba ji me ying-a jaad. Wuö wiya, ge ba ji me nying ge can. Ge ba ji me jaadø ki gwöög. Ge ba ji me ba kur. Wuö wiya ya kwäjji kinni wëy møgani nyigø yïn. Kì yij rumi ci. Yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Ka wiy óbëëde ba nywäg. Wuö wiya ama ba kwøbbø kì yij wänyø mi kinni ya. E nyigi bënn møg-a bëëd ge nuti keny-a pwönyi gen kì wäd bäng møgí. Ba kinni ge bëëd e ji møg-a ying buti gen. Bong dhanhø me jaadø. Ge bëëd gen cigg-a gïn-a dwaddi ji bënn ya yod gen. Wuö wiya ya kwäjji kì kengo mi men. Kengo møgi møgani wuö wiya ya kwäjji ki bër gen. Kinni jaadø wiy nyigø yïn kì bëëdi ji møg-a ba ókwër. Jaadø wiy nyigø yïn kì bëëdi ji møg-a kwäjjø kì kengo menani. Yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Ka yïëdhø møg-a nyi dhur jaadø wøg yïn wäg. Wiy yïëdhø møgani gø yebø yïn. Ka wuö wiy yudø ge pwøj. Ka wiy kengo møgani thyew wuö jwøk ya kwäjji ki bër jammì møg-a kömi ge bëëde kì kengo møgani. Wiy jammì ni gø wil, o ge bëëd ba jammì me nyudh kì menani ba kengo mi ki dyër. Kipe ba cuggi bëëde kì kengo møgi, ji bëëd a kömi adïd. Wuö jwøk ya kwäjji kinni adïd møgani kääl ge wäg. Pöm møgani kääl ge wäg. Ka wuö kïdhi yïëdhi kengo møgani, ki jammì møg-a kömi be mrëjji. Kipe kinni meni ba gølli. Ma ácwöl-a yïn kinni meni ba ød jwøk, meni ba ød mi jwøk. Wiy ceth óyod. Kì jammì møg-a kömi be bëëd wuö jwøk. Kì kengo møgani. Pwøj ba møgi, ka dhwøng ba mi, ki bër cyäng møgani. Ya kwäjji wuö jwøk kinni, wiy gwøg mi nenni, kì bëëdi ji møg-a bër gïn-a kwäjji en. Ka wiy meddi røw mi óyod gen, kinni gïn-a ágöög gen, gïn-a nu wädhi cwöb yøw. Ba kì da kwäjji ma tïng kì bër gen. Ji møg-a bï a par gen. Ji ni nu wädhi päddi yøw. Ni ba bang kwäjji men-a kwäjji kì bër gen. Wuö wiya ya kwäjji kì bøli kenyi ni. Kinni wiy cing yï óngï gen. Ka wiy yudø gen pwøj thyew. Ka meddi røw men-a nyi kääl yï. Nyi lidh dhanhø men-a ágöög yïn. Dhanhø men-a ágöög. Bër nyigi. Wiy meddi røw men-a lwinyi kì yï óngï gen. Ko nenni dhuk me kinni en. Kì bang ka køny gøn nyigi. En ágöög ádöngí jaadø kì cing gøn. Wuö wiya ya kwäjji kinni wiy bëëd en ócing gøn. Ómedø yïn ki men dwøng. Ama yï kööbø kinni ngan-a ókwiny, wuö wiya ónëngø yïn kì atheb me ba yeg. Wuö wiya ya kwäjji kinni wiy møgani bëëd a gen ógöögø kì bëëd mi gen. Yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji thyew ki bër kengo møgi. Jammì ma wänhi yethi cing gen wuö wiya kì wiy jammì møgani. Da ji me ba kïj me dwaddi køny. Wiy gø rum gen ki bër kïj møgani. Ya kwäjji kì kengo møgi, e kïj kwan kïj me kuj gen. Kwan kïj me ngäny gen gøn kì kengo menani. Wuö wiya yeb nying gen. O kïj møg-a nuti kì kengo menani. Bëëde gïn ngänyi gen. Ji møg-a ba áthwömi kì kengo menani. Bëëde gø ngänyi gen. Kipe kinni men-a ji møg-a dwaddi køny thyew yi gen. Wuö Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgi, ka dhwøng ba mi, kipe meddi røw mi, men-a nudø kì kömi wøn, kipe cung men-a cuggi wøn, ki yïëdh møg-a bøn bënn. Pwøj ba møgi wuö, yïn a rädhi rör, Yëso Krïstø wë. Amen. Pwøj ba møg-a jwøk, wu bënn thyew wu ba pwøj kipe nudø mi wun dicyäng, kì yij kwäjji mi cyäng gø óbïj menani. Wø cyäng yïddi kedø, kì cyäng gø óbïj, men-a óbïyø kì bøle, kì ri tegø mi Yëso Krïstø wë. Wu bënn, gïth jwøk óbëëdø ki wun. Bye bye, kì ri nying Jesus.